Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 16, 4 month, 2026 mo. De da·alnaba angni formulani gita na·simangna ra·benga, jemangan kal·na sika kal·na gita man·aigen. Da·alni isapko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna mo. Mijalo de first-o baita kal·ana, 27 kal·amo. 27 kal·a. Second-o de baita kal·jok. Second-o de 29 kal·amo. Da·ode, jemangan na·simang mijalo second-ko house ending-oniko tari kal·a, 100% success ong·e man·amo. Anga na·simangna house-ko baitako on·achim. House-ko de 4-ko on·a, 9-ko on·amo. Ending-o de baitako on·a, 2-ko on·a, 4-ko on·amo. Ian na·simana unikon ultagrike kal·gipanade 100% success ong·e man·amo. Second-o, jemangan house ending-oniko tari kal·jringa uamangde man·engen. Haida na·simana house ra·gipade man·jawa, diba house ending-oniko guti tari kal·gipade man·engenmo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atna. Da·alni house-ko anga na·simangna isape ra·bahamo. Jemangan isapko kal·na sika. Da·alni isapode house de anga na·simana 5-ko man·a, 7-ko man·a ne. 5 aro 7-ko man·a. Ending de baitako man·ana. 4, 3-ko man·ane. Jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibo. Jemangan house ra·na sika, na·simang 5 ming 7-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, 4 ming 3-ko ra·na gita man·gen mo. Da·ode house ending-oniko tari kal·ode, na·simangna ming 12 guti ong·katgen. Skangba na·simang uniko 75, 57 dake kal·bo. 43, 34, 74, 47, 53, 35, 54, 45, 73, 37 mo. Na·simana iano ming 12 guti ong·kata, jemangan house ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigen mo. De, da·ode, jemangan na·simang house ending-oniko tari kal·na sikachim, tari kal·aibojok. Da·alde apsan dake pair number-ko mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pair number-ko kal·na sikachim. Da·alni pair number de second-o de 33, 44, 44, 66, 77, 55. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen ne. Ripengrang uniko de, jemangan na·sima pair number kal·na sikachim. Ia 66-ko on·atenga. Ia 44-ko on·atenga ne. Jemangan kal·na sikachim, pair number-ko de uniko on·atenga. De, da·ode anga na·simana direct number-koba apsan dake ra·benga. Jemangan direct number-ko kal·na sikachim. Da·alni direct number-o de 81, 81, 80, 86, 85, 82. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang uniko de, na·simangna angni formulani gitamo ia 80-ko ultai kal·e nibo. Ia 86-ko kal·e nimo, jemangan kal·na sikachim, kal·e nina gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simangna hit number-koba bon·kame on·atna. Da·alni hit number-oba anga na·simana mingsa house-oniko ra·bengamo. 9 house-oniko, 91, 90, 97, 97, 96, 96, 95, 92. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, ripengrang uniko de 95-ko on·atenga. Ia 91-ko on·atengamo, jemangan kal·na sikachim, kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni video de rangsan nisogipa sakantikon mitela.